Keme shimbo shuune bone betone. Kafi maccooch kaachetocho, kaama aa ukkiretocho. Kalli kalli shuune bone, kaate yeno wodiyemmochi, kaame yeno diccemmochi. Ga'a ye niho kaamebe, gaachene niho kuphebe. Xuccooma woddelli aayine, xuu yeesho hajji aayine, xuuxi yee iriti aayine. Adera nooni ellebe, aafi gubbi kijiciine. Ashon bul bari aayine. Aaqqa kaawi beegga aayine. Dalletooni hoxi aayine, daabi yeesho nalli aayine. Qelli gaachooch wocca aayine. Qeeqqeresho geeci aayine. Kafechooch wojjebeshoon kalli kalli diggo gete. Adera ukkiretocho asho bulli kafechocho. Shuuta isho shuune bone. Shuune ye maaxebe bone. Shuune isho wodi bone. Ta shigo dojjecho Biraanu Ambine. Dabbechinooti andi no beeto Shaappi kitaamitoochiye, Shaappeno andi wondi keemonnochi gidditino, baayona kechi beeti dojjechino Biraanu Ambe gittewune, bo kiinon gamnona, bo biriita boonna no kaachemmo beete, bo yagooche, bo doyooche, amo shuune ibi bedda woddu tagata, tijjire ibbaate monone, illa hanaach baayona, boono beetochina wodde ariyooch, wodde xaawooch beeti qoppechino beeteete. Eboshin andi beetooch amo getteete woy amo dooneeteete, boonok shooch beeto amone immommon wond bo tijjit keemoche degen wakke. Hanaach do no ibbeno Biraanu Ambinech agiddeto ta mene beyen kaamero qoppecho Fero Maammene, ebo mono diroonona. Israa'el Lama ibeete tookkitune bon gallame gooro. No ceego oogiyoona, tookki itti tunooch shiichoona oogicha galletabe. Do Biraanu wondi timochino ittiyo itti shigoon arichitit, tao taarimotto ariiho tuneba ani. No prograame dabbechino xiishiire boono halla Biraanu kone amona Kafi Televizhiin ibbo tune giddone bettemoch itti chino tuneba itti goomen ochon itti shuune gooroon itti shiyeton itti doye daqqoon. Ebi bedda beeti ubbe kiinoon Biraanu Ambi koonemmon no qanna dabbechino biribit. Ta shiijeto Shaappi xuggooche. Ta doyito ikkinnooche shirttinno beddaahana Shaappi xuggooche Shaappi ikkinne daqqe doye kexooche ta doyito. Shabaattinnoona shimittinnoona andi Bisha Wolde Yohaannis getteebeeti doye kexooche. Arooche guttinne daqqe doo ciichcha tamuna dojji qaxxito memra maasilxinyooche dojjechinooch arichiyooge Jimmane ta ikkino. Sertifiikeetoon ta ciichito. Arooche ta diplomoon ta kiinoona, kiine doonane ta ciichito. Arooche ta digiroon ta ciichito management woy doye kechi qeejjoonane ta ciichito getone. Ebin ciicha doye kexooch shaasha 35 nati mulone ta shuuneto. Ta shuune gaaco getone. Ebiche dojjoona wodde naton shuunet. Doye wullittinoona 10 natoye damba baach iniich ba shuunet Shaappi doye kexooch. Arooche deechi dubbiyooch wotta doye kechi wullittinoona. Doye koore kechi wullittinoona shuunete getone. Ikke shirte ageno mach, qajjaal kecha. Arooche illa baayo kecha andi, baayonane ta beeto. Doono Biraanu, shaaggi hinno, shimo, beemo, amo shaahiye, diqqi shuune yagoochi wondi, doye koore kechi wullittino qajja kecho itti timo bedda beetoshe aro beetimo amone? Ubba itti beshiiti gooroch doye shuunon bek mana dojjecho tunoona, aroba beetinon, andi beetinon tijjibe, itti birimo gaata. Andi beetinon aa beetina, aroba beetimoyo, amone andi beeto amo damo aafi dojjechoona, andi dojjechoona. Dojjeno beshati toyoono, doye kexono qeejjitit, dojjechono yaabitit ke andi aro beeti moyo. Hala ambicho bushe beete amo, dojje amo ambiche daqqooch kit? Ta shirte bushiishena'o taach beeteete. Ikko haakimoone. Ikko ikke kenoonane bi beeto. Ikko wotta ambulance shofeero goba beete. Ikko andi doon ciichi, diplome daqqoon ciichi andi miinji ikkiminoon. Doyi and ciichooch beddite. Ikko and 12no ikko ba fattaneete getone. Ikke and nallife bushe beetan 12 nati, eboshine taach beeti bushiishena'o. Doyoon doye shuunoon ciinnimona iberemocha dojje shuuno oogichi ta shuuchiye. Hanaachona dojjibee immi malloo sarane mogaata, ta dojjimmo gaata imirki. Barittino amone get gaata no dojja beet goorooch taato arichiyon dojjechooch immi. Goori gooroon, goori gooroona dojjechooch bi immibeetooch gaawe iiqqo beete. Aro goorooch dojjechooch beet iiqqo kuphoone aroba. Guttino wotta asho macco dojjechooch bi immibeeti oogittino baritoon hanaachin shaahanon. Doyecho bi dojjechooch bi immibeeti oogittino oogichi worganimmone. Andi gooro ciin gaata dojjechooch harchiyo ichiyaach. Ebich boonoshi iiqqoon oogichi manjaawo boonoshich ooge maggoone im shalligoone ta beet. Beteley harchiyo imo harchiye daano dojjechooch qaawiihe. An ta ciinne mona aabicho naami dojjecho cikki bi kechitoonan bi beeto. Ebich andi doye irittinooch ooge naboo tune beeto dojjechi iiqqe kuphi harcho aalli. Kolleejooche kechi beeto tuneba, universityche kechi beeto tuneba, wodde kaalloon gaawucha rocha doyaanon. Anno baro qa titi ayo Jimma no doya bee goore doon ta shalligimmona. No qelloona shuuna aa am shaaho herechiyano beton no iinne mona. Andicho boonone geto akke ibere mooch. Ooge boonone baqqa. Gaawucha ichaanon doye. Assignment wogeta ikko shuuneton. Le yaach dojjemmo geton. Ya dojjemmo ikko shuuneton. Waa galabaxi ikko daammi. Aroona maraqe aroona ciiche wodde kaallo. Dojjechi iiqqo bullichoone iiqqo aalla geto tona. Ebich amo boonoshin qaawe boonoshi iiqqoon manjayooch shemmo boonoshin qaawe. Ta ciinne mona wodde dojjecho andi goorooch shemme biya ciinaat. Wonne dojjecho alla bi kototo toon itto bulliyoon ariyoote shemme. Shemme. Korjexe maa xuggi daniyaachin anti andi goorooch. Iberoon ta getaat wodde dojjecho. Bulla shemme beto aallaat geto tuniyaanoon haddoona oogech giishechena'o beemo hakkeete. Ebin ta inne moona doyechi ikko nire beeto, dojjechi ikko nire beeto. Ebichi naboona ii beet moona wonne doyoona andi doyoona wodde baretino bi beet. Ebini shaahi dojjo. Qanna yee dabbechina oot dojjechino Biraani no ciinnemmona eke Kafinoone koorjetinoone geto akke boonono chekkechi beet moon. Itto dabbimmona. Anach boonono ibbotunimmona kaan toonoone doo Biraani keemon keemiyoone kooriyoone wondi booti jumano shemmona archoone doo Biraani ke alitina tookano danimmona keemon giddiyo ikke mootune beetana coqiroono gabchari toone toon Iberon. Eke kono gabkite. Ikke doono besino amo moga dooci uyaane qeyaashon. Dooci uyaano qeyaaneno ala botechona booch duuchan, booch bache bi duucha bedi. Dooco uyaano qeyaaneno ibbowa. Ibbowa bi geta ama gesona ibbooch imoocha bedaacha. Ikke boten. Illa amayone aabo tani ho tani ho ine boo beeto doojon. Aabo tani ho choyono. Genne wotta mecheno acechino. Ittini hochi ikkuwani guttoone yono. Ikke botene getone. Mimmona genne doono wotta wochi guttiga gutteheyon, guttiga gutteheyon. Aaco baccicha geton. Guttiga guttehe wommona gagie gagaggeheyon. Bot woche mini dooco gittimo gaga ay betoton. Gagie gagaggeheyon. Wotta doono acechinone. Dengichi qeejiga shooriye shoorolleheyon. Echane kiti gata cookache ton. Dengichi qeejiga shooriye shoorollehe geta echamma shaami igeta min ibbo doocochiyone bo andi tani bo beet doocon uchi qeyone geta. Cookirehe yibbate. Gedoche Ama getoche? Ande ebicha shu amo wakke. Ebicha gennona doonona ikko mashaamo. Shalligona mashaamo. Xiishshite andi tageteno. Xiishshite, xiishshite. Doono dooconi uyaano qeyi ariyachon. Gennela bo mooyon bo ari beetoch doocin booch bulla bo kotiyone botena. Bo geta ibbo baddewa, ibbo baddewa ta men dooci kichee bommona ikke bote batuna. Illa iriteechi doono. Aabo tani ho choyone gennen. Doocini bommona genne ittini hochi ikkuwani guttoone yone. Ikke bache geton. Immona guttiga gutteyone doono. Aaco baccicha geton. Bommona boche anu kitti ga ga ay beton. Gagie gagagge yone genne. Doono wotta dengichi qeejiga shooriye shoorollehe geta mashaami geta. Men dooco ke kaya uche tono. Gennona, kenona meshena. Mashaamu no bakkihe. Illa be wocho korone. Illa ubbiche doono Biraanichi xaawon bo aan beet ariyon. Ubbano kuto kajemmo gaatona. Eke doo Biraan andi ke keemo beshawon. Diqqi keemochi besha ano mana itti, ikke keemo keeme mana ba cikka keeme ano ikke shalligo, ikke mullo to bombi keemo keeme beeto. Eke andi ni ciinna beet amammo gaata beete shimbo. Moochi gondo. Moochi gondo ono. Eke moochi gondo ono mon shemmechi aro beet mooyono, halle bari asit itti getta ga beeta mooyono, no qanna yee dabbechinoochi itti. Moochi gondo ono. Moochi gondo ono, qaphommamo ashimeno. Bi shuuno duppacha biitta akecha. Askaalwan hammahan, aaxo ginoonna. Qocechuwan hammahan qoophisin gondiha, shaashiyooch ishikatippa. Qoophisine kenone, qoollo bi aalliba, qollecho tuniiba. Caandene tuniichi cakki ishaecho. Ihaatuwan hammite, iikkaatin yechite, illane duppite. Shaaqere maketen, shaamaalli shokkaachen. Kenoich gaata aabiyonna kenone, kello keyi gaata irito aallona. Eqqone baarone, echene tuushone, echine eefimmo, ebini tunimmo. Emmisho woraaron eqqoich kichib, echichi hambekim. Iyaqqa boyahan, ippiya daachihan, aroche tiyeti doonowan hammahan, ishikka onna. Aabbo gitti magechi, axaaxe kashechi. Ittin bi onnemmo, ippiya bi eeppemmo. Qocconi shaaciite, qoreddo bajjete, qoophiti qoqqannuwa qooro bi echemmo, qoodano naaggemmo. Ibere yibbaatooch ittiyomi gaannecho, qomoona qefecho, qondoona ejjecho, maggoona miinjecho, maayecho kechecho, abicha one axaaxo dittehiya kaara atageta, kaachata uppetan. Ibere yibbaatooch ittiyomi gaannecho. Ibere yibbaatooch mooyo baatoonone. Maachi maachi yahon maaco qayaanone, mango aalliyaanone. Ittich ta gettemmo, illata booyemmo. Shatoni qajji ishari ikaarone. Echo qayi gaata, maacho qayaanone, maaxo dufaanone. Echaacha bi kexooch imira miicaabe kecha hamman. Koyya yeshihan, kochiyooch daachihan. Ishin waayeti doono ippebe magammi. Genneeni noggone. Geyone shulliyone, gettemmo tippon. Makete woddelleen maabe woyijjechin, maaxona oonnechin. Qoophisisaneecho qoreddo bajjoote, qocco shaaciyote. Qoophacha immote, qoorone shigiimo. Getaache iyone, genne cookiyone, gede eeppiyone. Gacaacines diyono, gacci gacci kaare, shotte maachi geechi shootti ta ogichi, sholle baddo yechi, yeeqqefechi genneen yeeri bulli indeen, naaboochi boxooba na baallo boqita. Dunneti manderooch koni ciifo shoha, duppeti duddiqoon koni shiime yesha. Shalligaane genneen, shaawi bike noona koyya wuxihan, maroona oonna magi beeti genneen, malletechi gaaben, maaceeti yeeqqefoon maxxiya aallihan. Showooch ooge doonon shokkaachoo echiitan, maaxo bo uxeron, mago bo goddemon, tiicha aalliitan. Oonnaabe wuxiitan, oppooch gechiitan, oono gonde mooyo, qaapho maamo ashimen. Eboommi ibbaatooch ikkikkoochi shiichad, beshi beete gen. Yiicho hanaacho yaacho kuxe mashaache. Tunebaani ash amoon timo tuni, it beegga hodet moo beet, amoon timo tuni, ebi ke moggiyat. Itti getteto mooni hanaacho yaacho kuxe moton. Ebich wotta, eboom shuriyechina'o beete, woddena'o beete. Wodde anaamoocho aalle getoto noon, genno anaamoocho beete. Alla wodde woddena'o gafo no ciinna beeto. Kenaameecho wodde kaallo kaare beeto, barbari beeto. Bulla wodde kaallo oonona tifonon. Ebin timo tuniyoona woddena'on ta aafo ciinnitooch. Ebin timo tuni ta kooriro. Ebi boonoshi dojjo tunemmo gaata getos. Doyee kexooch shemmeete. Ikke kexa'o shemmeete. Ebin woddena'o eeppitina'o beete, acumo eeppitina'o. Iberoon ta getaabe. I macce injoocha shemmata waayitina'o beeteete. Wodde kaallo alle itoochoocho, na FM xaabiyooch. Eboom biraan amooch alle, bi gitimo amo, bi feemo amo ii echee beetina'o beeteete. Boono mullo maatooch. Gubbita gaminoona la bareena oono giddeemo taane. Na baallo kooriyaano nikke koorich. Mooyooche ariyecho aalla ya. Koorecho aalla ya. Yin boocho andin goorooch gamnoona. Kenaameche raggooch alle beet iritooch. Ooge biisho, ooge maroone getookke. Hin genneena'o gutte kenaameechoo daggooch ki ibo shuune shuunoon. Illachi kentoon biishoo beeto. Halleet moo baattoon one, halleyaan moon iberoo tuni'i. Ashi kexoon asho maaxoon gaakki beetina'o beeteete. Genneena'o boocha alli bo ama bo hallani iritoona xoobaa qiitone duukketone bo kexo bo maaxo tiisheete. Duppeete, ebich daggoochilla no Kafi ibbaaton tiraatiro gette, tiraatiro ore tippechi shuuneto. Baro fega bejebon. Gabiti gawaatto betunin. Gabiti gawaatto. Gabiti gawaatto gabaalli gaannecho. Gafoo bulli qeeco. Gaddo shokke gijjo. Maachi beeti gijjo maco bogo pheexo. Bago doge ceeno bara beeti woddo. Gabiti gawaattooch gaanno biichi meetuwa gabo biichi aalloon. Gabiti gawaatto gabaalli gaannecho. Immiti immi busho ikke mixxoonishi. Maate oogishunni maacoy besho maanji. Woddellootunichi wodiite iwori. Doyee kexo daachiyano dookki kechi geddi gaannota gaxeexon gaddi beeti gijjoon. Gaawuchine yesha gamichi woddiibon doyee kexooch hamo dooggi i echone mari mullo waaqqi manderooni sajji. Dojjaano muci'i dookki kechi geda immiti immi busho iberoo shaahi'i. Gabiti ibbaaton gaaweto tuni'i. Aalliyaane gijjoon aredde woretoon ariyooni mucce. Ashoy gubbi eche. Gaddi beeti gijjoon gafa beeti gattoon sheefitto gaddeexo sheexxi bulli ciicha. Miimo bogo pheexoon micho bulli yexa. Bullamen woreeto burice iciya. Gabiti geeneeno gaboo bulli shappa. Shaawusho dakkami sha'ee muginniita. Shaawo bulli qapheetooch shaaco bulli giya. Immiti immi busho ikke mixxo shiijje. Doyoo bulli gonde doojji dengo tune. Gabiti yooqita gaanno bulli ooya. Ikke mixxe busho immitich mandero showoobiini qaya shokkaachooni eche. Aalletaane gijjooni areddee woretooni ariyooni mucce. Andochi ayina. Aafa aalleti deco aabicha andooba. Gabiti gaannoomo gaawiyaane gijjo. Gaboone ariyo gaawe mulle hajjo. No qannayi dabbechina'ot gonde mandere gooroochi ceechoo tiretina'o dojjechina'one. Dojjechina'o andin gooroochi gamnoona baayo kechi nooche booro beet beetooch beeteete. Bo shootta wodde ariyoon wodde yiiqoon yiiqoon iichetina'one. Tunebaani eboommi ariyoon eboommi xawena'on. Boonoshich kaayoommone, boonoshich cooqiroommone, boonoshich naacoommone. Tunebaani, bullich bishaggimmo gaata, kooreemmo gaata, kobereemmo gaata. Ooge gaacimmone. Ebichaa no Kafi waana beeti mooyo, ariyee shappo. Tuniyaanun. Ebiyee dech giishechi mooyina'on asho gaabichi nooche. Shaawuji bi maccooch bishakki beet mooyo beetina, baree noonen one bin, beeggoon noochoocha Kafa beeti, ikke noonoon qoppa bit, alla noonen Kafi noonee shuunoone shiire, i bi noonoon shalligoon, beshiyoon beshiire, yeshiire. Men shalligoon wotta, alla bare ashi noonoochommo, bare ashi jire noonoochommo, koori kooti yoochina beet moon, itti chiroon be qoppa bit gaabichire. Oogichaa galleto itteecho taatone. Woddooni wodde gooroon eb kooron ta koorito. Wodde kooricheena'o beeteet. Andi toshiish beet gooroon tookit xebbe mone getoochani. Ebin ta giddiito. Ebi aafi FM xaabiyoona diraamoo gete. Qamini diraamoo ta qannayito beete. No amoochi? Libbolledee kooro amoochi akkaachon. Shalku. Ebino akkaachon. Ya. Koora beshitan. Gaxamo aynaale maccaalene, daammi, aneto, aneena oono immetan. Ameto Mochunete. Dono ayinaale mish. Amme, dramo amme, shalligo amme ittooch shaayo. Shalligo amme ittooch. Andoo men noonoomon, men noonoomon yeshetonane. Ikke gafooch beeti, ikke maachee shiyaano yagitiya, ebi qinaato na amoona biin yoohe boonoshi tone, alle ebino gubbich. Giddiyoo hakkiyo, ebi shuuno qajja antono, ooge genje gooro. Wodde kaallo, ta andi wondi gootte to dojjesho bulla bu shemmoo qaawe ta beeto ebich. Kotaa nootocha shemmoo qaawe, kashaa nootocha shemmoo qaawe, kooro qaawe, amoono herechoo qaawe, ciinoo qaawe, takishoo kotiyaache. Kooraano qeyaach, shemmiyaano qeyaach, iberoon ta gettabe. Ta wodde kaallo boomo teemena'on. Echa xumo cikka ciichacha ariida. Iskirito na yeshiya ta beeta ariichenan. Xum ciichata qelle raggoochen wochata anaa beeto beeto. Ebicha amone wodde mooyon shuuno hakke. No asho gin bi immi beetaa oogeti giishechon. Andi ittoshi, Yeeri ittoshin ba. Andi ittoshi omo, amoochalla ta shuunon giishecho bekki boota ta getta. Hallen caappon ba beegich boono shalla qaawi wo beete iyaanan ta ebin deebeto. Ebiyee damb bone to dabi, ebiyee besho shuuno hakkiyo andoona. Taach iiqqo beete. Shuuno hakkiyo. Bare asho shuuno qaawi. No noonooche timoona. Iberoon ta getta. No noonooche timoona. Shuuno qaawi. Andi no noone to mo ta kooriti teemo beete. Men boonoshigo shaddi beetina'o. Boonoshigo halla ta ciigi beetina'o boonoshi. Boonoshigo shaddi beetina'o. Anu Kafina yibbaate bee nooch miho beete. Miho beete. Amino Loorenti beeturu kooriti, koorichon ciina gaata. Full ነው የሚለው. No noono ceenone. Ceenone ine bi beeto. Biin ceenone bito nabaallo sono. Amon tiije. Hinich anoon noono anaa be goora. Amino Loorenti hinichene bi amii. Ama Kafecho. Baro ክፍልፋይ-onane bi geti beeto, አንድ አራተኛ፣ አንድ ሁለተኛ፣ አንድ ስምንተኛ ine beeto. And Kafi gin biichi noono beeteye, እስከ አንድ 16ኛ. Qatoye. Heecoo geto አንድ አራተኛ geteye. Woocoo geto አንድ ስምንተኛ beetone. Wollicoo geto አንድ 16ኛ getone. Coogane. Sima bat ebin and ittuwane. Yeerimba. Ebin gettiteete. Wotta baro amone. Bi noonon corooti beetone. Bi noono. Andi hinichi aneena wotta Kafinani bi corooto beeto Katoolike baaree kexooch. Kafinane bi corooto beeto. Eboomon bulla bi manjiso gaata, bi kuppeto gaata, andooroomon no daami gaata, bi noono oogichi dicciyoochi beeto. Noocho bare qaya iberoon ta geta. Andoon ciige beeto beeto. Gaawoochi taachi yibbaatiyaano beeto. Ta wodde kaallo biijeta. Ande በተለይ itto xaabiyoochena, ittoshi anoocha giddee beeti ikkikke asheena'o halla oogoogesheno ta beeto. Bare wochallan bushiisho diccibe. Am bushiyoonneeche gexiishi geteto kaan wodde kaal. Gin oogooge geenettina'o amo ittosho shuunebe goora anu hakkaachoteena'o. Wochi echigete geto hakkiyaate. Taan biijim beeto wodde kaal, iberoon ta getta. Okay. Eboom ahun echi taach bi gette mooch. Andi በተለይ andi wotta andi doyeto amone. Yaawi beeto. Yaawi beeti Kafi katino waato gaata ariyaas. Haabino wane. Dojje yaaw. Yaaw getan ይቻላል. Ebi booshiyoon bi neexem gommo, xallaya bi yibbaatem gommon no bulli shuuno qaawihe. Doyee ketino beshoonota. Dojja bede oogene wa duubi gaata. Duubiyeda. Dojjecho duubi bi geti gaata amo gaawe. Ebich no bulliyoona shuunebone. Ta wotta gommoona shuunemmo taane. Iberoon ta gettabe. Itto qaawiyooba ittoshi anooch bedda waa'a ittoshi gooro aalle gaata. Ta shuune shuuneena'on deewi. Ittoshi waan giddiyoo hakkiyo. Ebich qaaro giyo iberoon ta getta. Ebich and Yeerimba. Ande ta shuunoocha, ta wodde shuunoocha ebin ittoochi deqqam gaata, ta muraado oogichi ane. Ikke kaallo doyee kechi anu waa hinicha ammayeete. Ikke ግጥም mendaami maxaafo koricooch kiche. Koricooch kiche. Ta andi koricooch wodde mooyina'on giddiyoo hakkaa beetene. Andi wondi kone Awudine kimooch gabaab gawaato'in. Hare gabaab amoneya, andinta andee gabaab gawaato amoneya, amo mashoo. Bachikki andee gooree gijjoona andee beeti gaannoona gaannoona arooba, tawo hini doyee kexo wollisino woddenaton tachuneta. Baqqa boono gaanno gibene buy alla doyo amo halle, amo iibeetino. Hini heeno shiisina ooche gawaa hetetone hinis. Ebin waayere, doyoone beshe mooyo immon digene ya hambeete getoochetaa. Ebin koorito, ke gawaatooya arexxishone. Ikke la ikke asheegoona shegiyo qaawiya. La aroona yeshi aneeta, aneeto getooche. Ebin daami koricooch gichi boonosha ashooddata taan taggebe geta ta amage taggete. Taggooch wotta anu qaawihe. Shiichi anu maasa qonamo archo qaawihe. Ebinane bi echeexo. Amo getooche ebiyee damba ibere moocha no bulli ittosho kuppe wotta ader. Wodde ariyechina'o beete. Andi teacher Wondimu wodde kaal gette beeton hinis. Beeton Kafi biishon. Wodde korico shuunetino beete. Bi shuuno andi bedda gin keyaach. Wondimu le okkini beeto, katino beeto. Ebooboshiyoomon qaawi iddane. Indoom andi qaraxee beeti shuunooshi, koricho shuunee beetooshi. Gaacho akkee wodde qelle shashino. Ikkalo sa tezi ashe biri mudaat. Eboomi baayoona kechiiti wodde ariyechina'o beeteete. No ane mogaata, anoo be mashqaree baari anooni bi bekkii bee goora. Ebin getti zom. Ebi chando ittoshi aderaa noo gettemo. Ittoshi kuphe gaa noo kuphemoone. Ittoshi gande. No beeto, no iiboomi kanne toommooche, doo Biraan, ando ciichaachon. Ta wokke xaa'oochi doo yeekechi wullo shuttuna shuune ta beeti gooroochi, doojechina'oochi maaciro woddoone, doo yeekechi wulloochi maaciro woddoone. Aree goori doo yeeki toochi kuxo echo. Ayo qolletinane bi ane beeto, ebin wotta doojechina'o boono qiiccee beeto. Hini shiitina'ochi baarooba diraamoo giddiyoona, keemoo giddiyoona ne boono ane beeto. Itti keemme keeminoo daggooche. Macco maacoochi giite. Daacho taaddaniite. Ta gaabiti anoon xoobbite. Itti gettemo beete. Iberoone, andi maachechi iriito i beeton ikko kooraa ta iton eppite iberoon ta getaa. Maache andi maaca, maaca hiica qeejja amo i beeton. Ebin kooraa ta iton andi kexoo beete. Ebin oogichin boono ani amina'ochi oogichin buwaayeeto. No wodde kaallo maache na'on halla ashama arii boon deeddoone. Ta getookko yee i beete kenu beete. Ebin bulla biicha isha ta koorito oogichin boono digeneeto. Iberoon kexoo beete. Kexoo beete. An katin wan dewa hakke. Kexoo beete leto so guro mai he gezo. Hamel da. Ebi gommooch antacho. Gommooch arochi yesho akyote. Ritual. Ebin kichi ano bekki he woddo digeneete. Andi won ta geteto, no gijjo ta beete. Gijjo ta beete, doyaayine ta gijjone bedde beeti na'on gubbe digene iberuwan. Hini gijjo qitechuwan aallechuwan. Doyoone i beeto noo digeneteete iben. Oono no da'ittari maamo ashoona shoon biichii beeto. Iberoone. Kena mesho ane beeto. Bare moona ne oote. Ebina tone bibbiishe beeto. Ebina tone yeexee beeto. Geto beddan boono noonoo boonoshi geta. Ta daneti xaa'oocha ta shemmetoocheena woddo digeneete, ebin shalligoon ta bee. Shalligo batuniyan ta aafoon ciinnata. Kafa, Kafa cinne het gete duubon biriire Kafi maccooch kaatiti. Wocho beshi he. Gaa duuboone shunna awaayaa beeti duubone daggooche. Kafi duubone daggooche. Duubbechi halla ke duubbechin qoppeechi ebi duuboo getire kaatiti. Duubbechi nooni doono Mitikichi duubo. Bo kasho maree ba, doon Worqu Ademe. No taatooch woyi bo taatooch, taatooch bo giraariti giraaro. Oogisha taachi anoon tookkee no taato i beeto. Boochoche tiiya a ta koritemo beete. Ebi ta ane. Duubooche ta ayinikki beeto beete. Indo hanaach ta daneti gooroona ittoshi geto ta qaawa beeto. No qocoon ceeqii bee duuboon getona. Eshi. Hanaach no keneesho wuxii bee qechii bee giiboona i beeto. Oogichi ciigii beeti duuboon iberoon ta getaa bee. Ebi no qocoone. Bi manooch meche waan asho Kafecho. Qechine geta giiboona eboomi qocoon shuuno qaawi he getooche. Ebi halle miidiyooch beshi bedaache beeto ikkino. Ikka. Guttino Seraawit Lemmichi duubo. Niho meeno maaga neecho shaano toone beeto. Bi niho shaano aabchi meeno manji shaano manji. Ebi no qoco toonoone. Ebi duubo ibere moocha miidiyo bi giddiyaano gaata. Ebi manjaye taayesho taadir. Hanaach yeerina ittoshin ta deebeti. Amoocha geto ta beeti moone. Ebich asta shalligee qoyite immoochi programo. Ittoshiyaan beeto gaata. Hariyaa quyaa quyaa mucca anani. Qoyito immen programo beegaata silko naamu archi ittoshiyaa. No immem qoyite na'o beeti na'o. Ebi gutted neecho shaano. Neecho shaano. Niho. Shaawu shalli bidde. Nihooshe, neechooshi daatoone. Niho, ibere moochene ebi, oogichi ayinikki bee duubo. Ebi gaabe wochechi duubo ta worgana beeto. Mitikkicho. Bi kita mito. Bi gafoon ceeggi beeto. Ebin oogicha worgana ta illa beeto. Doono Worqichi giraaro. Abo no taatoocho bee. Abo no taatoocho beete. Eefii, eeppe ta batta, batta. Iberoon ta geta. Aroona ta kooriti. Emo ta beete. Iberoon ta geta. Batta, batta, eeppe ta baqa. Eboomina'o beeteete woddeena. Doo Biraan, noochee goonoo giyoona itti immeti qihoyich, batti yechaanan noyito, ciichaan noone, bare bare goore tu waari ittinaan tookki noo yemmoto noon qaaro giyaa bee, nooche hanaachi choon noonna tookki itti yagooch Kafi Televizhiine shigoona, ta shigoona, maccee shigoona, oogicha galleto, Yeri imba. Shaawo ittoshin oogicha galleto, immaalloo dane ebina ta yibbaatetooch, oogicha qaata ta beeti decoone, hanaachi decoon aato bo imba tiyaat. Ibere moochen, ebich ittoshino, ittino, kameraamaane na'ono, waati ibbena'on bulla oogicha galleto.